Uill, tapadh leat, a Mhagaidh, airson a bhith deònach bruidhinn rium fhìn an-diugh, agus sinn a' dèanamh pròiseact Stòras Beò agus Leacan a tha seo cuideachd, agus chì sinn ciamar a thèid ar còmhradh an-diugh. Ceart ma-thà, seo a' chiad cheist dhut. Cò às a tha thu agus cò leis thu? 'S ann bhon an Achadh Mhòr ann an Leòdhas a tha mise, agus 's e nighean John Murdo Eachainn à Lacasaigh a chanas iad riumsa. 'S ann bhon an Achadh a bha mo mhàthair, agus bha iadsan ag obair ann an Glaschu nuair a rugadh mise, agus thàinig iad dhachaigh is chaidh mise dhan an sgoil ann an sheo, sgoil bheag a tha shìos an rathad. Agus 's ann am meadhan an eilein a tha am baile-sa. Agus bhiodh iad ag ràdh gur e na mèirlich agus na reubairean a bh' ann an dùthchannan eile. Bhiodh iad ag ràdh gur e na mèirlich agus na reubairean a bha thall, a bha ris a' chost ann am bailtean eile, gur e sin bu choireach gun deach an cur chun an Ach', an aon bhaile nach robh ris a' chladach. Agus tha cuideachd, bidh daoine a' tarraing asainn mu dheidhinn maraichean an Achaidh Mhòir. Agus bha politician ann bho chionn dhà no thrì bhliadhnaichean a bha aig coinneimh shìos aig an Taobh Siar, agus thuirt cuideigin rithe le spòrs, tha, "Dè mu dheidhinn an taigh-solais air an Achadh Mhòr?" Agus thuirt ise, "Uill, ma tha muinntir an Achaidh Mhòir ag iarraidh taigh-solais, gheibh iad taigh-solais." Ach tha sinn ann am meadhan an eilein, tha, gu math goireasach airson a bhith a' faighinn dha Na Hearadh agus sìos a Nis. Tha mise an lùib turasachd, agus bidh mi a' coimhead ri rudan dhen t-seòrsa sin, dè cho goireasach 's a tha àite, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil an Achadh Mhòr cho goireasach ri àite air an eilean. Glè mhath, tha mi a' creids' gu bheil, tha sibh mar gum biodh ann am meadhan Leòdhais ann an shin, mar a thuirt thu. Agus dè an obair a bh' aig d' athair? Uill, bha m' athair, 's e breabadair a bh' ann. Agus tha, an uair sin bha e anns an RAF, agus choinnich e mo mhàthair, 's e banaltram a bh' innte ann an Glaschu. Agus an uair sin, an dèidh dhaibh pòsadh, bha e ag obair aig Glasgow Corporation, a' dràibheadh busaichean. Agus thàinig iad dhachaigh an seo, 's bha e greiseag ag obair anns a' mhuilinn, agus bha e an uair sin ag obair aig companaidh a bha a' togail thaighean. 'S chaidh a phàigheadh dheth, 's e droch àm a bh' ann, timcheall air meadhan na seachdadan. Agus fhuair e cothrom làraidh a cheannach agus thòisich e air companaidh còmhdhail air ais 's air adhart à Glaschu. Agus tha mo bhràithrean ag obair a' dèanamh sin fhathast. Air ais 's air adhart à Glaschu a h-uile là le làraidhean. Seadh, dha-rìribh, bha tòrr diofar obraichean aige ma-thà. Agus do mhàthair, 's ann a bha i ag obair ann an ospadal ann an Glaschu. Cà' robh i ag obair? Bha m' athair agus mo mhàthair fhìn, bha iad ag obair ann an ospadal ann an Glaschu cuideachd nuair a choinnich iad ri chèile. Bha mo mhàthair na banaltram agus bha i ag obair ann am Bridge of Earn, anns an ospadal ann an shin, agus bha i greis ann an Stobhill, anns an ospadal. Ceart, bha mo... Am measg nan Gàidheal. Seadh, dha-rìribh, bha gu leòr Gàidheil ris an obair aig an àm sin, gun teagamh, bha mo mhàthair fhìn ag obair anns an Southern General an uair sin, is m' athair cuideachd. Agus, so, rugadh tu anns an Achadh Mhòr ma-thà? Uill, rugadh mise ann an Glaschu. 'S e Paisley Buddie a bhiodh iad ag ràdh riumsa a bh' annam. Agus bha sinn a' fuireach shìos air, far a bheil Scotstoun an-diugh, shìos ann an shin faisg air a' Ghranary. Agus rugadh mi ann an Ross Hospital ann am Pàislig, agus bhiodh m' athair ag innse, tha, 's ann aig deireadh an Fhaoillich a rugadh mise, agus bhiodh m' athair an-còmhnaidh ag ràdh, nuair a rugadh mise, tha, cha robh busaichean, cha robh trams a' dol air sgàth an smog, agus thàinig air coiseachd a-mach chun an ospadal. Bha Glaschu gu math dona le smog an uair ud. Bha. Agus bhiodh iomadach seanchas aige mu dheidhinn na trams agus na busaichean anns a' cheò, anns an smog ann an Glaschu. A bheil cuimhne agad air gin de na sgeulachdan a bh' aige? Tha cuimhne agam aon uair, bha uallach orra, nan tigeadh iad a-mach le bus, gum feumadh iad tilleadh leis a' bhus, agus bha an ceò cho dona, agus 's e rinn e, lean e na rèilichean, rèilichean na trams, agus sin mar a fhuair e air ais. Bha e cho dona sin? Bha, sin cho dona 's a bha e. Ach bha e cunnartach, bha yarnaichean aige cuideachd mu dheidhinn na daoine a bhiodh air na busaichean, agus bha aon chailleach agus bha conductor air a' bhus aca an uair sin, agus bha aon chailleach agus bhiodh i a' tighinn le not, agus bhiodh i ag ràdh nach robh change aice, nach robh but change aice, agus 's e fare a bh' ann, sgillinn. Agus co-dhiù, stad am bus, agus aig taobh a-muigh a' bhanc a bha seo, agus chaidh an conductor a-steach, agus bha e deiseil air a son, is nuair a thàinig i air a' bhus, thuirt i, "O, chan eil, chan eil sgillinn agam, chan eil agam ach not," agus dhòirt e càrn mòr de sgillinnean na h-uchd, is thuirt e, "Tha ceud agad a-nis." Is math a nì na h-eachdraidhean an-diugh. O. Tha fhios agam. Agus an do chòrd Glaschu ri do phàrantan? Chòrd, chòrd. Tha mi creids' gu robh iad mar a h-uile duine eile, gum feumadh iad falbh airson cosnadh a dhèanamh. Agus tha mi cinnteach, thàinig iad dhachaigh, bha mise dà bhliadhna is bha an uair sin, rugadh mo bhràthair dà bhliadhna às dèidh sin. Uill, tha dàimh mhòr againn ri Glaschu bhon uair sin, bhon bha peathraichean agus bràithrean aig m' athair ann an Glaschu. Agus bhiodh sinn a' dol ann as t-samhradh. Agus tha cuimhne agam nuair a bhiodh m' athair a' lorg van ùr, Morris van ùr, gum biodh sinn a' dol a Ghlaschu agus 's ann a' dol a-mach air bus a bhiodh sinn. Bhiodh sinn nar suidhe air an top deck agus bhiodh e a' faicinn na garaidsean mar a bha sinn a' dol seachad, is bhiodh an uair sin, bhiodh na garaidsean, bha 's dòcha dà làr annta agus chitheadh tu a h-uile càr a bh' aca anns na h-uinneagan. Agus nuair a chitheadh esan rudeigin a bha a' coimhead coltach ris a' phrìs a bha e ag iarraidh a chosg air, bhiodh sinn, dh'fheumadh sinn ruith sìos airson faighinn dheth aig an ath stop. Agus bha mise ag innse dha na h-oghaichean agam mu dheidhinn seo. Agus cha robh iad gam chreidsinn, 's e saoghal eile a bh' ann, is cha robh leabhraichean ann mar magazines, mar car magazines, no an t-eadar-lìon, no càil dhen t-seòrsa sin. Ach 's e sin seòrsa spòrs a bh' againne. Math dha-rìribh, spòrsail gu leòr anns na làithean sin. Agus dè an aois a bha thu nuair a thàinig d' athair 's do mhàthair air ais dhan eilean? Bha mise dà bhliadhna agus thug sinn dà bhliadhna an taigh mo sheanar, gun a cheannaich iad fhèin an lota ann a sheo far a bheil mise a' fuireach. Tha mi ri taobh lota mo sheanar, air taobh mo mhàthar, agus 's ann de Chlann 'ic Aoidh a bha iadsan, agus bha iad air a' chiad fheadhainn a thàinig dhan a' bhaile, timcheall air 1820. Agus air an talamh air a bheil mi, tha sia linntean, tha sia linntean romham air a bhith air an talamh-sa. Gu sealladh orm, ceart, so tha freumhan Achadh Mhòir a' ruith domhainn. Tha. Agus ron a shin, 's ann taobh Bheàrnaraigh a thàinig iad. Ah, ok. Ceart, taobh Bheàrnaraigh. Aidh. Uill, 's ann air tìr-mòr a bha iad, mar a fhuair sinn a-mach, co-dhiù, 's ann taobh Tinndealan, tha e dìreach air cùl Lunndail, mu choinneamh an dùin. Ann an Circebost. Ann an, anns a' chaolas ann a shin, faisg air Caolas na Sgeire. Ceart, ceart, chan eil mi uabhasach eòlach air an àite sin. Cà bheil e ann an dha-rìribh? Ann an Lunndail. Air tìr-mòr. Chan ann air Beàrnaraigh idir a tha. Ceart, ceart. Agus ciamar a bha an Achadh Mòr nuair a bha thu a' fàs suas, a Mhagaidh? Dè seòrsa baile? O, uill, Bha, 's e baile, bha a h-uile duine ri croitearachd, agus bha a h-uile duine sa bhaile, 's e daoine a bh' ann, bha linntean rompa, 's e na teaghlaichean an àite a bh' ann, 's e Gàidhlig a bh' aig a h-uile duine, bha a h-uile duine a' cumail beathaichean, bha a h-uile duine a' buain mhònach, bhiodh a h-uile duine a' cur bhuntàt', agus bha iad gu math deònach, uill, dh'fheumadh iad a bhith ag obrachadh còmhla, mar na coimhearsnachdan, na bailtean croitearachd, mar a bha. Agus bha sinne nar clann ag obair. Tha, ge b' e dè bha dol, bha obair ann dhan a' chlann cuideachd. Bhiodh uallach ort airson rudeigin. Agus bhiodh uallach ort airson a bhith dol, bha mo sheanair is mo sheanmhair an seo, agus bha peathraichean mo sheanar an seo cuideachd. Agus bha iadsan nan seann aois nuair a bha sinn òg. Agus dh'fheumadh sinn a bhith dol a shealltainn orra a h-uile latha. Airson a bhith toirt thuca na naidheachdan, agus a bhith cur seachad an tìde dhaibh, agus a bhith toirt a-steach a' bhùrn dhaibh, bhon cha robh, 's ann às an tobar a bha a' bhùrn, bha am bùrn a' tighinn. Agus a' dèanamh cinnteach gun robh mòine aca a-staigh, nuair nach robh iad gu math, rudan dhen t-seòrsa sin. Bha seòrsa de dh'uallach ort airson a bhith a' dèanamh rudan dha daoine eile. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e rud uabhasach math a bha sin. Tha, agus tha mi a' faicinn a' chlann, na h-oghaichean agam fhìn an-diugh, nach eil an uallach sin air a chur orra. Agus tha, 's e call mòr a th' ann. Bhon tha sin gad sheasamh fad do bheatha. Gu bheil thu mothachail air na daoine timcheall ort. Agus dè 's urrainn dhut a dhèanamh, a bhith ag obrachadh nan cois, rudan dhen t-seòrsa sin. Chan ann mu do dheidhinn fhèin a tha an saoghal. Agus tha iad a' bruidhinn air sin an-diugh mu dheidhinn individualism. So, ceart. Ach abair gun d' fhuair sinne oideachadh. Agus ma bha mòine a' dol, no, cha robh diofar dè bh' ann, faing no. Bha mo sheanair air taobh mo mhàthar, dh'fhalbh esan a Phatagonia. Agus dh'fhalbh grunn dhe na fir às a' bhaile, dh'fhalbh iadsan sìos cuideachd. 'S e ministear a bh' ann an sheo agus bha e mar seòrsa de agent. Agus bha daoine a' falbh à seo, bha iad eòlach air coin, bha iad a' toirt leotha an coin-chaorach fhèin, bha iad eòlach air caoraich. Agus bhathas ag iarraidh fireannaich a dheidheadh a dh'obair air na estancias shìos ann am Patagonia. Nise, mo sheanair eile, athair m' athar, bha esan anns na Falklands cuideachd. So bha iad air falbh timcheall air an aon àm, ach thill an dithis aca airson a dhol dhan a' chogadh, dhan a' chiad chogadh, mu 1914. Agus air sgàth gun robh mo sheanair agus daoine eile sa bhaile, fir eile sa bhaile, air tilleadh, bha iad ag obair mu na caoraich, agus tha, bhiodh iad a' bruidhinn air àiteachan mar, tha, ò, tha mi a' feuchainn ri cuimhneachadh dè an t-àite a bh' ann. Bhiodh iad a' bruidhinn air àiteachan, is bha sinne a' smaoineachadh gu robh iad dìreach, na h-àiteachan sin, dìreach shìos anns na Hearadh. Cha robh iad fad às idir, bha thu a' cluinntinn man deidhinn, àiteachan mìorbhaileach. Agus 's ann, chan eil fada bhuaithe is mi ag ràdh, ò, sin far a bheil an t-àite sin. Agus dè cho fada 's a... Àiteachan mar Valparaiso. Seadh, ann an Chile. Bha mi a' gabhail annas dhan an ainm, nuair a bha mi beag, bhithinn ga chluinntinn cho tric, is mi a' smaoineachadh gu robh e faidhir taobh thall a' Chliseim an àiteigin. Ach gu robh Valparaiso anns na Hearadh. Bha. Agus dè cho fada 's a bha iad shìos ann am Patagonia an sin? Uill, bha mo sheanair, tha mi a' smaoineachadh gur e trì bliadhna a thug esan ann mus do thill e. Bha iad ag obair ann an aonranachas a-muigh, is iad mìltean, mìltean air falbh bho dhaoine. Agus bha boireannach anns a' bhaile an sheo agus tha, bha a h-athair ann am Patagonia agus tha, rinn ise leabhar agus tha, tha e gu math iongantach, bha i ag ràdh mu dheidhinn na bh' ann do Ghàidheil a dh'fhalbh agus a thog teaghlaichean, a phòs shìos ann an shin agus tha cuid aca ann fhathast. Ach bha i a' bruidhinn air mar a bhiodh iad a-muigh am measg nan caoraich, leis na caoraich, mìosan is mìosan, 's cha robh iad a' faicinn daoine eile ann. So bha i ag ràdh gun robh a h-athair, gun robh e a' falbh air slighe fhada air each agus gun tàinig cabhadh air. Agus tha, bha e a' smaoineachadh nach tigeadh e troimhe. Agus 's e a rinn e, mharbh e an each, agus chuir e bian an eich timcheall air fhèin, agus 's e sin a shàbhail e. Bha e dìreach na shuidhe a-muigh anns a' chabhadh, mar gum biodh. Bha. Fad na h-oidhche. Agus ciamar a fhuair e às, ge-tà, bhiodh e mìltean air falbh. Well, bha, sin air a thòir, 's e, 'S e, 's e dìreach nuair a sguir an cabhadh a fhuair e air cumail air. Ò, ceart. Chun an àite a b' fhaisg. Ach 's e beatha chruaidh a bh' ann, a bh' aca. Agus bha cuimhne aice-se nuair a bha na fir ag obair mu na beathaichean ann an sheo air an Acha Mhòr, gur e Spanish a bhiodh aca an-dràsta 's a-rithist. 'S e sin an cànan a bh' aca nuair a bha iad thall 's ag obair mu na beathaichean. Agus 's dòcha gun robh faclan àraid a bhiodh ann an Spàinnis nach robh sa Ghàidhlig airson. Gu dearbh. Agus a dh'aindeoin sin, an do chòrd Patagonia riutha? Ris na daoine a dh'fhalbh. Tha mi a' smaoineachadh gun robh iad dìreach, gun robh aca ri dhol ann airson cosnadh. Aha. Ach gun robh, tha mi a' creids gun robh iad a' miannachadh gum faigheadh iad cosnadh na b' fhaisge air an dachaigh. Ceart. Bha gu leòr ann bhon taobh siar a dh'fhalbh an taobh sin, tha cuimhne agam, tha gu leòr sgeulachdan ann agus nì na daoine a dh'fhalbh a Phatagonia. Chile agus Argentina, tha mi a' smaoineachadh, na h-àiteachan dhan deach iad. Agus co-dhiù, rugadh tu, well, rugadh tu ann an Glaschu, is thàinig sibh air ais dhan eilean nuair a bha thusa dà bhliadhna a dh'aois. Mhm. Agus dè mu dheidhinn, a bheil bràithrean is peathraichean agad, a bheil bràithrean? Triùir bhràithrean. Triùir bhràithrean. Triùir bhràithrean. Aidh. So, bha sin àbhaisteach aig an àm sin, nach robh, teaghlaichean meadhanach mòr aig a h-uile duine. Bha, bha. Agus chaidh mi dhan an sgoil ann an sheo air an Acha Mhòr. Agus 's e an aon teacher a bh' agam fad na bliadhnaichean a bha mi anns an sgoil. 'S e Catrìona a' Chaillich. Catrìona a' Chaillich. À Dùn Chàrlabhaigh. A bha i pòsta ann am Breascleit. Agus tha mi a' creidsinn gun robh, 's dòcha bha deugachadh anns an sgoil, nuair a bha mise a' dol innte. Ach dhùin an sgoil sin, tha fichead bliadhna a-nis bho dhùin an sgoil. Nuair a chaidh feuchainn na sgoil, chaidh àireamh na sgoilearan sìos, agus bha iad a' feuchainn ri cruinneachadh ann an sgoil nas motha. Agus tha an sgoil ann an shin fhathast, agus 's e àite self-catering a th' ann a-nis. Ò, an e, aha. Is càit am bi clann a' bhaile a' dol airson? Bidh iad a' dol sìos gu Crois an Rathaid, còig mìle gu Sgoil nan Loch. Sgoil nan Loch, ceart, aha. 'S a bheil mòran de chlann sa bhaile an-diugh, ma-thà? Aig aois sgoile, aois a' bhun-sgoil. Well, bha e gu math bàn airson bliadhnaichean. Bho dhùin an sgoil, cha, 's dòcha duine no dithis. Ach tha barrachd ann an-diugh na bh' ann bho chionn fhada. Tha tòrr de theaghlaichean òga air tighinn a-steach. Ceart, ach uill, 's e rud math a tha sin, nach e? 'S e, 's e, gu dearbh. Toirt beagan beatha a-steach dhan a' bhaile, mar gum biodh. Mhm. Agus an do chòrd làithean sgoile riut ma-thà? Ò, chòrd. Chòrd math dha-rìribh. Chòrd, 's e deagh chuimhneachain a th' agamsa air a bhith ann an sgoil an Ach agus dìreach am measg clann a' bhaile agus fhuair sinn foghlam. Cha d' fhuair sinn mòran Gàidhlig. Ach fhuair sinn deagh fhoghlam innte. Na daoine a bhiodh a' tighinn a-steach 's na rudan a bhiodh a' tachairt timcheall oirnn. Bha, eil fhios agad, cuimhneachadh air na clasaichean a bhith a-muigh anns an raon-sgoile a' dèanamh PE agus bha mi ag ràdh ris a' chlann an latha eile, tha cuimhne agamsa nuair a thàinig an television. Agus bha mi anns an sgoil, 's dòcha gun robh mi mu dheich bliadhna, agus thàinig m' athair dhachaigh leis an television a bha seo. Agus 's e oidhche Chiadain a bh' ann, bhon bha mo mhàthair, bha i anns a' choinneamh. Feumaidh gur e na h-òrdughan a bh' ann, no rudeigin. Chan eil cuimhn' agam dè bh' ann. 'S e oidhche Chiadain a bh' ann co-dhiù, coinneamh sheachdaineach. Agus tha, 's e na Winter Olympics a bh' air telly. Dè a' bhliadhna a bha seo, a Mhagaidh? Ò, dè bhiodh ann? Tha mi a' creidsinn mu 67, 68. Agus cha robh ann ach aon channel. Agus bha mi dìreach a' cuimhneachadh gu bheil 50 bliadhna bho chaidh am mast, mast an Achaidh Mhòir a thogail, agus fhuair sinn an uair sin dà channel eile. Agus cha robh, 's e an cur-seachad a bh' ann a bhith a' cèilidh agus a' coiseachd air ais 's air adhart le na co-aoisean agad air an rathad, a' cluich air an rathad, bothain, seinn, bhiodh sinn a' dèanamh tòrr seinn. Agus bhiodh sinn a' dol gu na bodaich 's na cailleachan agus tha mise a' smaoineachadh gur e oilthigh mìorbhaileach a bha sin, a' cluinntinn na seanchasan aca, tha, 's e còmhradh a bha a' dol, cha b' e television a bh' ann. 'S e daoine ag innse mu dheidhinn am beatha, no rudeigin a bha, cuideigin às a' bhaile, far an robh iad, gun robh iad a' seòladh, gun robh iad aig na mucan, aig na whalers. Agus sin far an robh thu ag ionnsachadh tòrr de rudan mu dheidhinn an dualchas. Aha. So, bha, uill, cha b' e rud annasach a bh' ann a bhith a' dol a-mach 's a-steach à taighean a chèile aig an àm sin. Cha b' e, cha b' e. Agus cha leigeadh tu leas gnogadh, agus cha leigeadh tu leas fònadh a bheil iad a-staigh na càil. Bha dìreach daoine a-mach 's a-steach fad na h-ùine. Agus nuair a thàinig an television, an do rinn sin diofar a thaobh sin, a thaobh daoine a bhith a' dèanamh cèilidhean cho tric air a chèile? Cha do rinn an toiseach. Tha mi a' creids' gun tug e timcheall air 20 bliadhna mus robh mise mothachail air, gun sguir an cèilidh, sguir an cleachdadh. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e, bha, 's e rud a bha an ginealach, tha mi a' smaoineachadh an ginealach agamsa, chunnaic sinn an cèilidh agus daoine a bhith a' dol am measg a chèile, 's a bhith ag obrachadh còmhla. Ach 's ann nuair a thàinig an ginealach sin gu ìre, tha mi a' creidsinn, a dh'atharraich cùisean. Dh'fhalbh an t-uabhas a bha còmh' riumsa san sgoil, dh'fhalbh iad bhon an eilean. Ach chunnaic mi eadar-dhealachadh mòr timcheall air na h-ochdadan, gun chuir daoine an cùl ris an talamh. Tha, chun an ìre sin, bha beathach mairt aig a h-uile duine, bha bò-bhleoghainn ann agus bhiodh gamhainn no dhà, agus bhiodh caoraich ann, agus bhiodh cearcan ann, bhithear a' buain coirce, bhithear a' buain feur, agus a' cur bhuntàta agus snèipean is rudan dhen t-seòrsa sin. Bha tòrr obair an sin, bha daoine ag obrachadh còmhla. Ach timcheall air na h-ochdadan, bidh mise uaireannan a' smaoineachadh gur e nuair a thàinig gàrradh-ola Àranais agus bha cothrom ann air cosnadh airgead mòr. Agus tha, bha na sioftaichean, bha iad fada, bha iad ag obrachadh, 'eil fhios agad, dà uair dheug anns an t-sioft. Agus tha mi a' smaoineachadh gun deach croitearachd, dòigh-beatha croitearachd fhàgail an uair sin aig tòrr dhaoine. Agus sguir iad a chumail beathaichean. Agus leis sin cha robh, cha bhiodh muinntir a' bhaile a' tighinn còmhla cho tric aig faingean 's a' trusadh chaoraich 's rudan dhen t-seòrsa sin. Agus cuideachd chaidh daoine gu an ola airson teas nan taighean, 's cha robh iad a' buain uimhir a mhòine. So tha mise ga fhaicinn mar àm a dh'atharraich cùisean gu mòr an seo.